การแกงหน่อไม้นี่ มื้อนี้มีใบยานางได้ ใบยานางได้ มื้อนี้เมียแกงหน่อไม้บ่เป็น ว่าง่ายเพิ่นนะ ผู้ข้านี่ผู้เฒ่าเอาเมียสาวซ้ำน้อย ว่าง่าย เพิ่นแกงหน่อไม้บ่เป็นได้ มื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่กับอันดอกบักอึเลยนี่ ดอกฟักทอง ดอกฟักทอง ฟักทองแล้วนี่ มื้อนี้ก็เลยสอนให้เมียการแกงหน่อไม้แบบนี้ แบบนี้ ต้มหน่อไม้ได้ ต้มหน่อไม้ จักแล้วก็ต้มหน่อไม้ แล้วก็ใส่เกลือได้ ต้มแบบนี้ซะก่อนได้ ใส่เกลือต้มมันจืดซะก่อนได้ จั่งมาแกงมาปรุง ว่าง่าย จั่งมาใส่น้ำยานาง หรือว่าใส่น้ำยานางก็ได้ หรือว่าใส่ทั้งยานางเลยก็ได้ได้ นี่นะการแกงหน่อไม้บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลเนาะ สอนเมียแกงหน่อไม้ เมียแกงหน่อไม้บ่เป็นได้ เพิ่นหา ตอนเอากันนั้นอายุ 17 ปีเด้อเพิ่นเนาะ ผู้ข้า 22 เพิ่นแกงหน่อไม้บ่เป็น ก็เลยสอนเพิ่นแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กินเนาะ นี่แหละคือการแกงหน่อไม้ คือจักแล้วก็ต้มซะก่อนได้ ใส่เกลือมันจืดซะก่อนได้ จั่งมาแกงเป็นทางการเอาไว้ จั่งมาใส่ปลาแดกแจ่วเกลือต่างหากได้ แต่ต้มมันจืดซะก่อนได้ แกงหน่อไม้นี่ล่ะนี่ แกงหน่อไม้อยู่บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล สอนนางสุสดาไปละ สอนเมีย สอนเมียแกงหน่อไม้ เพิ่นตำอยู่ดีนี่ เพิ่นทำเอง แต่เพิ่นตำ เพิ่นบ่เคยแกงได้ ทำเม็ดนะ ผู้ข้าเป็นผู้สอนเพิ่น ผู้ข้าเคยแกงก่อน ผู้ข้าเกิดก่อน ว่าง่าย เพิ่นหั่น ตอนแต่งงานอายุ 22 ปี เพิ่น 17 ปี เพิ่นบ่เคยแกงหน่อไม้ ผู้ข้าก็เลยสอนเพิ่นแกงหน่อไม้ล่ะนี่ แกงหน่อไม้บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล แกงหน่อไม้ใส่กับฟักทอง หรือว่าอันยอดบักอึ ยอดบักอึบ้านเฮาล่ะนี่ ยอดบักอึบ้านเฮาได้คักได้ ผู้แกงหน่อไม้มื้อนี้คักได้ แล้วก็ผักอีตู่ แล้วก็ผักสะแงะ มีบ่ได้มื้อนี้ เห็ดกระด้างบ่ได้ เพิ่นซื้อมา ซื้อมามื้อนี้ เห็ดกระด้างบ่ได้ นี่ล่ะตอนเที่ยงมื้อนี้แกงหน่อไม้คักได้ บอกแล้ว แกงหน่อไม้อีสานบ้านเฮาได้มื้อนี้ นี่แหละเพิ่นกำลังตำได้แกงหน่อไม้ มีแต่ผู้ข้ากำลัง เพิ่นตำธรรมะตะแมงแต่ได้ เพิ่นน่ะบ่ถนัดเรื่องแกงหน่อไม้บ่นี่ ผัวนี่ถนัดบ่ เกิดก่อน เกิดก่อนก็เลยรู้จักก่อนว่าการแกงหน่อไม้เป็นได้ แม่สอน แม่บอกแม่สอน การแกงหน่อไม้ก็คือ มีใบยานางมาตำ แล้วก็อันนั้น เอาหน่อไม้นี่จัก แล้วไปต้มใส่เกลือซะก่อนให้มันจืด จั่งแกงเป็นทางการ ว่าอันละคือแกงหน่อไม้